Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine aussi dans cette émission Koz pou nou. Koz pou nou, l'émission qui a bien entendu plus de 10 ans, hein, déjà, que l'émission dure et que l'émission est là toutes les semaines avec aujourd'hui dans un nouveau décor, enfin un nouveau décor, un décor que vous connaissez déjà, mais qu'on a laissé un petit peu tomber toute l'année 2019 pour se consacrer un petit peu plus au live de l'autre côté. Donc là, on va commencer les travaux ici dans ce studio-là. Ben, on s'est fait plaisir pour commencer à faire notre dernière émission ici parce que le décor va changer bientôt. Alors, dans cette émission Koz pou nou, cette semaine, on a le plaisir d'avoir quelqu'un qui nous vient d'ici à La Réunion, qui fait du séga, oui, du séga, puisque l'année 2020 commence avec du séga. Il s'appelle Jahman. Ouais. Jahman. Jahman. Ah, ouais. Koman i lé, Jahman ? Lé la, bon. Jahman. On a l'impression que Jahman, c'est un rasta, c'est un reggae. Oui, é ben, ma di dan mon introduction, koman i son séga. Koman sa i fé ? Séga, é mi fé séga, mi fé reggae osi. Reggae osi. Reggae osi. Ben, ma gard mon séga tradisionèl. Tradisionèl. Rès dan le péi la mèm. Ouais, ben, ouais. Apré, i fé reggae, apré, featuring in pé avèk dé, troi marmay osi, tanzantan. Ouais, ouais. Ben. Ah, dakor. Donk, é ou fé pa in ti pé in mélanz de séga é de reggae pou in pé du ségué ? Ségué. Ségué. Ségué, hein, on fait du reggae et on fait aussi du ségué. Ben, ségué. Hein, ségué, hein. É a Moris, bana, koman i apèl sa, zot, ségué mèm ? Ségué mèm. Ségué mèm, hein. Ouais. A La Réunion, ki mélanz du maloya avèk, sa i fé malogué. Malogué, voilà, malogué. Ouais, voilà, ouais. Un petit coucou à Michel. Ouais. Ou koné, hein, li la shant ségué dopi, malogué dopi tré lontan. Ouais, ouais, ouais. Ben, é Jahman, Jahman, sé out non d'artis, hein ? D'artis, d'artis. Poukoi Jahman, hein ? Parske moin mèm, mi lé in pé spirituèl du koté rasta. Ouais, ouais. Ben, apré, mi di, bon, Jahman. Mi di, pi mi pé èt le fils de Jah. Ouais, ouais. Jahman. Ah, Jahman. Ben, ouais, hein, ouais, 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 ouais. É se non-la, i kol aou a la po dopi pa mal de tan, sa, non ? Oui, oui, hein ? I romont dé zané, ma té atann avoir in non d'artis, hein. Hein, hein. Parske o débi, ma avé mon group, i apèl Anou. Anou, voilà. Anou, ben, ouais, apré, nou la u in ti moman de repo, repo gras le désé de maman. Ben, mé frèr é sèr la arèt in kou, mé moin, ma la donn le son pou kontinié alé. Apré, mi di, bon, fo mi sava si mon non d'artis, Jahman. Ouais, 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 ouais. Ouais. Jahman. É Jahman, la, sété toujour du séga, mèm o débi ? O débi, sété in ti pé plis, oui, séga, reggae. Séga é reggae, hein, séga é reggae. Sa, sé toujour été zot mizik de prédiléksion avèk le group Anou. Le group Anou n'existe plus maintenant, hein ? Si, toujour. Toujour la ? Toujour. Toujour la, maintenant ? Toujour. Voilà, hein. Ah, nou sra bientôt la, nou fé in anrejistreman la, avèk in tit. Ben, la, é le tit ke nou la fé ansanm, ben, ouais, ouais. Hein ? Ben, la sra bientôt an klip. Ah, dakor, an klip. An klip. Parske la, pa bonpé de klip, ou, hein, kan i tap sur Internet, Jahman, in klip solman, mi kroi, hein, ke néna aktièlman. Jahman, hein ? Troi. Troi klip, troi klip. Troi klip, troi klip. Ah, troi klip, ma vi in kèn, excusez-moi. Hein, mé na d'ot osi an projé, i paré, hein. Alor, le group, si mi rovien in ti pé sur le group Anou, hein, le group Anou, la, sé in group ki égzis dopi tré, tré, tré lontan. Ouais, dopi 92, nou la fé promié anrejistreman avèk Piros. Studio Piros. Apré, nou la fé in anrejistreman avèk Vinsan. Ouais, ouais. Apré Vinsan, nou la fé avèk Ti Mark. Avèk Ti Mark La Montagne ? Ti Mark La Montagne. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, ou la pas in ti pé partou, hein, Piros o débi, Vinsan, Thierry. Oui. Thierry, Vinsan, nou fé in ti koukou osi a Thierry. É pi apré, avèk, bien entendu, avèk Mark Pozé. Oui. Marc-Antoine Pozé a La Montagne, laba, shemin Moulin Kader, hein. Oui. Laba, ou la tourné le dernié morso laba, alor. Le dernié, oui, le dernié anrejistreman avèk li. Dernié anrejistreman. Dakor, hein. Séga, reggae, tout. Séga, séga. Séga, reggae. Séga, reggae osi, ma fé. D'album, konbien ou néna la, aktièlman ? L'album, bien konté, pétèt omoin sink album. Sink album déja, avèk le group Anou ? Anou. Voilà, voilà. Apré, lavé dé sink tit, konmsa, ben, hein, dé tit. Dakor, alor, OK. Alor, nou va fé in morso la tout de suit, konm lé de koutim dan lémision Koz pou nou, nou fé du live isi, hein. Sur Kanal Austral, ou la romarké, i shant jamé an playback isi, hein. Ouais, ouais. Lontan, néna tré lontan de sela, nou parl néna 3 an ou 4 an de sela, nou néna in ti émision ki té apèl Shant pou nou. Hein, dayèr, nou fé in ti omaz a tout lé zartis é lé pèrsone ki la travay sur sèt émision Shant pou nou, ousa, ében, lé zartis i vené é pi apré i shanté in ti pé an playback konmsa. Apré, nou la arété konplètman. Nou la di ke kan i vien Kanal Austral, i shant an live. Hein, voilà, voilà. É la, avèk in morso, in promié morso. Koman i apèl se morso la ? Chemin la lumière. Chemin la lumière, hein. Alor, kan mi ékout aou kozé, mi néna défoi linprésion ke i shant in ti pé an morisien osi, non ? Oui, parske dopi oparavan, nou té ékout bokou séga morisien. Séga morisien. Ouais, ouais. Sa fé kan sa va dan le boi, sa rod de boi la, la, nou tout, nou tir la voi. Parske i tonm vèr la rivièr, in, i fé léko, nou tout nou tir la voi, nou sant séga morisien dan tan, Jean-Claude Gaspard la. Donk, ah, Jean-Claude Gaspard. Sa la donn in bonpé d'inpilsion, in, dé séga de La Rényon, sa, in, dé zartis de La Rényon, in. Wi, wi. Kisa i èm pa Jean-Claude Gaspard ? Ah, voilà, sa, voilà. Sa, i mèt lanbians, li, i mèt lanbians, voilà. É se morso, Somin la limièr, in, Somin la limièr. Kisa la ékri se morso la ? Sé moin la ékri. Sé ou mèm la ékri se morso la, in ? Apré, sété in moman de difikilté osi. Apré, la, moin té an rosèrsh le chemin de la lumière, ouais. Ouais, ouais. Ah, in, dakor. Alor, ékout, mi pran mon gitar, in, mi kroi ke le morso lé an sol la, in, épi apré, an plin milié ou in ti pé a la fin, ou mont in ti pé de tonalité, in, ou baskil ali an la, in, mé sa i suiv aou, in. Ouais. Mé, ou fé amoin in ti kou de tèt pou dir amoin, parske mi koné pa le morso, moin, zénéralman, dan tout le morso ke nou fé isi, mi koné pa ditou le morso, mi fé an live isi, in. Sa va mèm li, sé Guy Gratali. Gratali, in, sé Guy Gratali, sa. É bon, nou fé sa tout de suit. Richard, ki lé a la teknik dèrièr laba, dan se nouvo studio in pé inprovizé la, ében, li di amoin ke lé pré, donk nou sava tout de suit. Lé bon ? Lé bon, lé bon. Apré, nou rovien in instan. Alé, a tout de suit. Alé. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Sa somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Ma pou rod somin la limièr, oué néna lontan, ma pou domandé Bondié. Le soir la dan mon prièr, somin la limièr, ma pou domandé Bondié. La shans ma pankor gagné, mi domann koman ma fé pou moin kontinié. Mi travèrs somin san isi bana, oué néna défoi, m'oblizé dévié pa santié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Ében voilà, nou lé toujour la, isi mèm, sur le plato de Kanal Austral, dan lémision Koz pou nou, in, avèk Jahman, in, Jahman, in, l'homme de Dieu. Le fils. Le fils, in, Jahman. Ah, dakor, alor, OK. É mi di, le séga la, in, tout bann album, di amoin sink album déja la, sé ke ésansièlman du séga, oubien ? Non, séga reggae. Séga reggae. Mé ou lavé dé album séga, dé album reggae, oubien a shak album té mélanz in ti pé ? Mélanzé. Mélanzé in ti pé, in, mélanzé, in. Nou la komans konmsa, déja, le logo ke nou port, sé la min an vèr, zone, rouz. La min, in, min an vèr, zone, rouz. Konmsa. Ah, dakor, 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 dakor. Sa, nou port le logo, nou, ziska mintnan, nou port le logo, in. Dakor. In, é ou la di amoin talèr, kan nou té in ti pé lot koté laba, ke ou viv out vi spirituèl a la fason de Rasta, in, a la fason Rasta. Mé a La Rényon, koman ou ariv a viv out vi spirituèl a la fason Rasta ? Bon, sé vré ke ou na osi la tenu, ou na dé locks, in, mé ke pa si lé locks lé intimman lié a sèt filozofi, parske sé pa in relizion, sé in filozofi, in, sé in filozofi, in pé kom le Bouddha, le boudism, in, ki lé in filozofi. Donk, koman i apèl la relizion lié o Rasta ? Rasta, le Dié. Non, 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 sèt relizion, se mouvman la, in. Rastafari. Rastafari, voilà, le Rastafari. In, é koman, na in mod de vi, sa ? Oui, néna in mod de vi. Apré, néna plizièr mod de vi. Néna sat i manz pa la viann, i manz ke di poison, lé vézétarien, alor. Parl in ti pé pli pré, Lé vézétarien, i manz ke poison, légim, hein. Apré, néna le rasta ki vi tou lé zour, spiritièlman, dan la tèt, é ki aprann lé zan a bien viv sur la tèr, hein. Ou konpran ? Pa bezoin èt rastafari pou viv dan la foré, par égzanp. Non, non, i fé pi konmsa, konm la. Lé pi konmsa. Normalman, astèr, le rasta, li pé èt noir, blan, malgré li port pa sa, li rasta dan le kèr. Ah bon ? Rasta dan le kèr. Dakor, ouais, ouais. É sété in mouvman ke té kréé par ki sa, apré Bob Marley oubien mèm avan, bien, bien, bien avan ? Haile Selassie. Ah, dakor. Ok, ok, ok. Na lontan, alor. Hein ? É pi avèk lé zinfluans ke té lié par Bob Marley, tousa, lé zan i komans a antré dan le mouvman. É zordi, ou voi bonpé dé rastafari in ti pé partou. Oui, oui. Hein ? Voilà. É apré, le rasta, normalman, sur la rout, tou lé zour, ou na pa tro de rasta. Apré, kan i ariv dé mouvman konm konsèr reggae, la, le soir, la, ou na bonpé de rasta. Ah, dakor. Sé pou sa ke lé konsèr de reggae lé plin konmsa, la Ravine Saint-Leu, kan i fé konsèr reggae, 9000 pèrsone. Ouais, ouais, ouais. Oui, parske donk, in gro mouvman rastafari isi, la. Parske le rasta, mi pans isi La Rényon, la ankor, dan le koin, la ankor, zot lé pou zot, hein, zot i rès dan le koin, zot i sort pa tro, hein. Apré, kan na dé mouvman konmsa, la, ou na bonpé di, lé pa posib. Ouais, ouais, ouais. La, nou rozoinn anou. Ouais, ouais. Anba. Hein, é le mouvman rastafari, i prone la tolérans, la non-violans. Oui, oui, oui. Hein, sé sa, hein ? Oui. Ouais, ouais, ouais. É parl avèk in rasta, dialogé avèk in rasta, i sanz kèlkin. Ah bon ? I sanz kèlkin. Ouais, ouais, hein, hein. Parske li, sa koz aou rienk d'amour, de pé, de la sazès. Ouais, ouais. Ouais, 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 hein, hein. Dakor. É kèlkefoi, zot i réini azot osi an déor dé konsèr de reggae, bien antandi, hein. Èske zot na in ti pé, mi sé pa moin, konm plizièr mouvman, dé rasanbleman, ou zot i rasanm azot, épi apré zot i diskit, zot i ésanz ? Sa lé domaz, par kont, hein. Sa lé domaz. Si i égzis sa, sa oré été bien. In partaz, in manzé, ke tout le moun lé la, ouais, i diskit. Ouais, ouais. Mé i trouv, hein, défoi, i trouv, hein, si nou trouv si la rout konmsa, i trouv dé ou troi, nou mèt anou a diskité. Ah, dakor, alor. Ok. É in rasta, kan ou rankont in rasta si la rout, li di touzour bonzour lot rasta, li vien, li vien vèr lot. Li koné tout suit. L'inkroyab, l'inkroyab. Hein. L'inkroyab, sé in afèr ki apèl anou d'alé vèr le rasta. Dakor. Ok, alor. Jahman. Jahman. Voilà, Jahman. Nou rovien a nout mizik, hein. Nou la pa u lokazion de fèr du reggae se soir, mé nou nora lokazion de fèr in ot séga la tout suit ki apèl, ou rapèl ankor koman le morso i apèl ? Morso nou sa fé la ? Réflexion. Réflexion, hein, Réflexion, hein. É sa, touzour dan la po du rastaman k'ou la fé sa, anfin, rastaman, du rastafari, k'ou la fé se morso la ? Oui, é ma travèrs in moman difisil. Alor, la, néna in ti landroi, dan la montagn, souvan, mi sort travay, mi bord mon loto, mi asiz la, mi réfléshi, mi réfléshi. Bin, réfléksion la donn amoin tout suit la parol de shanté. Tout le tèks lé vni tout suit. Ouais, ouais, dakor. Tout suit. Ok. In soir. Mé bon, Richard, machin, lé pré laba, nou sa fé morso tout suit, dakor ? Lé bon, lé bon. Alé, parti. Le soir, mi asiz mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba vien karès mon vizaz. La ma pou domandé, èske tousa i sa arété ? Èske tousa i sa progrésé ? I fo domann Bondié. Le soir, mi asiz mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba vien karès mon vizaz. La ma pou domandé, èske tousa i sa arété ? Èske tousa i sa progrésé ? I fo domann Bondié. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Traka la i mont, mi gard mo révèy, mi pans la mo kamarad somèy, ma la pi bèl mo solèy. Mé sé pou tousa, mi di azot, la nuit défoi, kan mi révey, mi gingn pi somey. Takala i mont, mi gard mon révey, mi pans la mon kamarad sové, ma la vin pèrd mon soley. La vi lé tro konpliké, bann sèdé ki gingn pa dirizé, bann sèdé ki gingn pa dirizé, bann sèdé ki gingn pa dirizé. La vi lé tro konpliké, bann sèdé ki gingn pa dirizé, bann sèdé ki gingn pa dirizé, bann sèdé ki gingn pa dirizé. Ében, nou revoilà apré se dezièm morso de se dezièm live. É koman i apèl ? Réflexion. Réflexion, réflexion. É kan ou sava an réflexologie, anfin non, réflexologie, sé in ot métié ankor. Kan ou sava an réflexion, é défoi ou izol aou konmsa, é souvan ou yèm la montagn, in. Oui, mé sa sé bann moman, moin lé prèsk tousèl osi, tazantan, in. Bin, sé bann moman ke moin lé tousèl é mi réfléshi, koman mi sa fé mon mizik, Aprosh in ti pé, apré, dan mon morso, mi retrouv amoin souvan dedan, in, bokou, in. Souvan, bin. É kan ou sava, par égzanp, ou sava dan lé sirk, in, souvan, Mafate, Mala, é tousa, ou sa tousèl ? Ouais, tousèl. Tousèl, in ? Omoin konmsa, kan ou ariv a in landroi, le péizaz lé bien, ou asiz in ti pé, ou réfléshi. Bin. In ? Mé sa, pa demann aou kosa ou réfléshi, in, parske lé pétèt pèrsonèl, mé la ou rant an réfléksion, la, in. Ou koné, i donn amoin lanvi de fé dé tournaz, tou, in. Mèm mon klip, in, mé solman pou déplas kèlkin, pou fé in klip la-o, lé kanmèm tro loin, in. Ouais, ouais, ouais. Mé kisa i koné, in zour, pétèt nou pé fé in ékskirsion ansanm konmsa, épi fé le klip an mèm tan, in. Ouais, ouais. Kisa i koné. Bin, le péizaz lé mèrvéyé, la. Ouais, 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 in. Mé bon, alor, nou va ékout in klip ke ou la fé la, dan in ti linstan, in, a la fin de sèt émision, la. Ou na troi klip, prézizaman, in. Lékèl ou vé ke nou rogard, la ? Bin, le dernié, la, Somin la limièr. Somin la limièr. Somin la limièr, in. Nou va gard sa, in, la. Sa, sé le tan ke Richard, ki lé de lot koté, i kal le morso pou nou, la. Voilà, mé avan, bon, nou té dan lémision i apèl Koz pou nou, nou la koz in ti pé, bon, nou la koz de mizik, mé nou la koz in ti pé plis spiritualité osi, parske linportan, an sèt débi d'ané la, an janvié, ke nou parl in ti pé de spiritualité osi, puiske la di ke l'ané 2020 sera in ti pé plis spirituèl, in. Anfin, an tou ka, sé sak nou souèt, in. Lespérans. É zot, an tan ke Rasta, kosa zot souèt pou le monn, in ? Bin, mi souèt ke le monn devien méyèr, ke nou tout nou antann ansanm. É ke nou pran le tan d'ékouté kèlkin an fas de nou. Ah ouais. Sé pou sa, défoi, ke néna dé sistèm de kontrariété, nou ariv pa a konprann, in, si... Parske pa pran le tan d'ékouté lot. D'ékouté lot. I fo touzour ékouté son proshin. Ah ouais, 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 ouais. É mé kan le proshin, sé le voizin ki di aou, li kri si ou, sa, ou ékout ali mèm ? É oui, avan réponn, fo ou ékout ali. Ah bon, dakor. La kolèr i doi égzis pa tro shé zot, alor. Oui, mé avan de réponn kèlkin, apré, koné, sa devien la guèr, in. Avan de réponn kèlkin, i fo ékout ali, ékout sé mo, kosa li di an fas, pou pran le tan d'ékout bien sé mo, son dialog, in. Bon. Dakor, alor, avan le sistèm déjénèr. Bin, lé bon, alor. Épi an tou ka, mèrsi bien pou se ti kou, se ti konsèy, in, an débi d'ané la, sur se mouvman Rastafari. Épi apré, bin, nou nora lokazion sèt ané de retrouv anou ankor. Oui, oui, oui. Lé bon ? Oui. Ok, alor, in ti mésaz pétèt, non ? Non, bin, moin, mi vé lans in mésaz pou tout lé Rényoné. Anou viv solidèrman, min dan la min, nou avansé. Dakor. Mèrsi bokou. 2020 surtout. Voilà, nou lété avèk Jahman sèt semèn dan lémision Koz pou nou. Ébin, défoi ou fé dé ti prestasion, sa, in ti pé a droit, a gosh osi. Oui, oui, oui. In, koman i fé pou zoinn aou ? Bin, amoin, sé 06 93 31 02 86. Dakor, alor. Ok. Très bien, alor. Jahman. Jahman. Sé bon ? Nou retrouv, épi apré, nou fini avèk se klip la, Somin la limièr. Somin la limièr. Lé bon ? É nou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou, touzour sur Kanal Austral. Alé, a bientôt. Djaman, oubli sa, oubli sa. Chanj de bout, Jaman, swiv sa. Somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Enn somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Ma pou rod somèy, lalimièr. Wé, lé la lontan. Ma pou domandé Bondié. Lo soir la dan mon priyèr. Somèy, lalimièr. Ma pou domandé Bondié. La shans ma pankor gagné. Mi domann koman ma fé pou moin kontinié. Mi travèrs somèy san zizibana. Mé néna défoi, moin oblizé bifurké pa santié. Sa somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Enn somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Ma kontinié alé, ma santé, ma la fini pèrd mobilié. Ma kontinié alé, ma santé, ma la fini pèrd mobilié. Sa somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Enn somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Sa somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Sa somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Sa somèy, lalimièr, ma pou domandé Bondié. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Sa somèy, lalimièr lé dan mon pansé. Ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann Bondié.